Kitabu cha Samueli muriyango wa 4. Sanduku ra kilagane rinahalwa ni Afilisiti. Vikara, Afilisiti makimbola makapigane na Aisraeli. Kwa vizho Aisraeli makimbola makapigane nao. Machendapiga kambi yao hehi na Ebenezeri, nao Afilisiti makipiga kambi yao Afeki. Afilisiti makizipanga kupigana na Aisraeli. Viha virihotsalalira, Aisraeli makidhingwa nguvu. Afilisiti makialaga, at'u mafika here 4,000 hao vihani. Go majeshi ga Israeli garihouya kambini kwao, athumia a Israeli makiuza makiamba, mbona rero Bwana adzahuhenda hupigwe ni Afilisiti? Hindeni Shilo fukahale ro sanduku ra kilagane ra Bwana, fudze naro kuku, rikale kahi yehu na rifuokole kula mikononi mwa maadui ehu. Bai makihuma at'u kwenda Shilo, nao machendarihala ro sanduku ra kilagane cha Bwana wa majeshi, ambaye anakelesi dzulu za makerubi. Ana airi a Eli, Hofuni na Finehasi, makala makuko hamwenga na ro sanduku ra kilagane cha Mulungu. Bai ro sanduku ra kilagane cha Mulungu rirofika kahi za kambi ya Israeli, Aisraeli osi mapiga njerejere kwa fahiro, hatha its'i ikithethema. Na Afilisiti marihosikira zizo njerejere bomu kahi za kambi ya Aebrania, maamba, zino njerejere nyinji vino kahi za kambi ya Aebrania ni za noni? Bai marihosikira kukala ro sanduku ra Bwana ridzangira kambini, Afilisiti mangirwa ni woga, mana maamba, Mulungu adzangira kambini. Shauri yehu, mana k'akudzakala ut'u dza uu bule. Shauri yehu, ni h'ani adimaye kufuokola kula kwa milungu ino yenye nguvu? Milungu ii be ndo milungu iriyoapiga Amisiri ko nyika na mapigo ga kila aina. H'aya Afilisiti, fungani nguwo ziume, piganani nao kilume, seze Aebrania makamuhenda atumwa, here zho madzizhokala atumwa enu. Bai o Afilisiti makipigana na Aisraeli, na Aisraeli makidhingwa, na kila Muisraeli akichimbira kwakwe mudzini. Siku iyo, Aisraeli malagwa anji zhomu, mana majeshi ga Israeli gapatago 30,000 akwenda na magulu malagwa. Riro sanduku ra kilagane cha Bwana rikihalwa, na Hofuni na Finehasi, aryahu ana a kilume a Eli, makilagwa. Siku iyo vizho, hochambola Mubenjamini akikot'a malo kula ho vihani kwenda Shilo, kuno adzatharura nguwoze, na kudzimwagira mitsanga kitswani, kunyesa anaomboleza. Lola arihofika, Eli were akelesi kihini, k'anda-k'anda ya ngira kuno anathariza, mana were anavinwa ni mwiri kwa wasiwasi wa ro sanduku ra Mulungu. Bai ye mut'u arihongira mo mudzini, waulazha wo uv̱oro na mudzi muzima ukidula kiriro. Eli akisikira cho kiriro, na akiuza, mana ya londzo na kiriro ni noni? Ye mut'u akenda haraka achendamwambira Eli. Be wakathi uu Eli were ana miaka 98, na matsoge nago gere k'agaona kaheri. Ye mut'u akimwambira Eli, mimi nde yuyahu mut'u adziyembola jeshini, nidzachimbira vivi rero kula kuko vihani. Eli akiuza akiamba, h'aya, vidzakaladze ko mwanangu? Ye mut'u ariyekudza na wo uv̱oro akidzigidzya akiamba, Aisraeli madzachimbizwa ni Afilisiti, na majeshi anji sana madzalagwa, hatha o anao airi Hofuni na Finehasi madzalagwa, na ro sanduku ra Mulungu ridzahalwa. Ye mut'u kudzahadza ro sanduku ra Mulungu thu, Eli akigwa kula ho kihini hakwe na nyuma, k'anda-k'anda ya wo muv̱iri, akibandika singo na akifa, mana were adzakala muthumia, kidza were ni muziho. Eli were adzaalongoza Aisraeli kwa muda wa miaka 40 here mulamuli. Vikara mukaza mwanawe, mukaza Finehasi, were ana mimba, na adzafikirwa. Bai arihopata wo uv̱oro wa kuhalwa kwa ro sanduku ra Mulungu, na kifa cha bizhalaye na cha mulumewe, wagwirwa ni utsungu wa kudzivugula, na akidzivugula, ela o utsungu ukimushinda nguvu. Arihokala hehi na kufa, aryahu anaache mariokala manamwaviza mamwamba, usogohe bule, mana udzadzivugula mwana mulume, ela k'adzigidzire hedu kulola. Akimup'a dzina ye mwana akimwiha Ikabodi, mana waamba, nguma idzauka Israeli kwa ut'u wa kukala sanduku ra Mulungu rere ridzahalwa, na kwa ut'u wa kifa cha bizhalaye na cha mulumewe. Akienderera kunena akiamba, nguma idzauka Israeli, mana sanduku ra Mulungu ridzahalwa.